Selamat datang di Budaya Banjar dalam Papadahan. Papadahan dalam bahasa Banjar ini artinya nasihat atau pituah. Ada sebuah papadahan dalam masyarakat Banjar nang saat ini sudah lawas kada tadangar lagi di telinga. Apakah nang tutuhanya sudah meninggalan, jadi kada sampat disalinakan lawan kakanakan nang wahini, atau jua sudah disalinakan lawan kakanakan wahini, kakanakan wahini kada ingat lagi papadahan ini. Nah, untuk maingatakan ini, maka ulun handak maangkatnya kembali papadahan dalam bahasa Banjar ini. Papadahannya babunyi kaya ini. Kada ngalih mambuang batu di pelataran. Maksud papadahan kada ngalih mambuang batu di pelataran ini, dalam masyarakat Banjar diartikan kaya ini. Ada urang nang katuju bepander, bepandernya tuh asa hambus. Kalau diartikan dalam bahasa Indonesianya kurang lebih kaya ini. Ada seseorang kalau dia berbicara itu asal berbicara saja. Nah, urang nang bepander asa hambus tadi, inya kada memikirakan baikkah kadakah nang dipanderakannya. Baguskah kadakah? Sesuaikah kada lawan kenyataannya? Menyakitkan hati orang lainkah kada? Nang penting inya bapander. Nah, biasanya di dalam masyarakat Banjar, kalau ada orang seperti ini biasanya dipadahi. Yang memadahinya adalah biasa urang tutuha pang. Kalau itu di dalam lingkungan keluarga, biasanya nang mana nang tutuha di dalam keluarga tuh memadahi lawan dasanak nang pina asal hambus bepander ini. Supaya apa tujuannya? Tujuannya jangan sampai membari supan. Kalau bepander itu beitih-itihi dulu, artinya bepikir dulu nang dipanderkan ini. Jangan sampai menyinggung orang, jangan sampai menyakiti orang. Nah, sehingga di sini timbullah sebuah adab, timbullah sebuah rasa penghormatan kepada orang lain, timbullah ada sebuah penghargaan kepada orang lain. Sebab lidah itu tidak bertulang. Artinya bila kita bepander, asa ucap, asa pander biasa bisa menyakitkan orang lain. Mudah-mudahan papadahan ini bisa mengingatkan lagi dasanak-dasanak ulun nang ada di Banjar. Kemudian bagi mereka yang ingin memperdalam bahasa Banjar, bisa dilihat di video yang lainnya di Budaya Banjar dalam Kosakata. Kalau ada salah dan hilap dalam pembuatan video ini, mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.